Le ban au. Yu pi, na liang i nong. Yu pi wa au. Dadi. Tæ ka jauh kelam biar siap, pai. Chong rai. Tæ pai. Pai i prak nar. Pai i prak nar. Kanu kanu lai da, lai da. Phone, phone hai shnong shnong. Katæ to, wa nungkong to, nuri. Prai. Da mo ti kam nu i soi da pai mo. Ato rat khar rai rai ti. Mo to mo. Rat khar rai mo. Tæ mo lai da, da jai jai. Lai da jai po ha tai. Klam i ki yu sang thu. Klam i. Katæ dam kam. Tang pai le jiaw ari rat mo ka an su tæ la kam. Ka an to kam nunu pnau ri. Ka an kam ka tæ ka tæ ko hok. O yu ki tæ to. Pai, man kam ni nong. Khut, khut pai ba. Ong, ya percaya upi wi. Poi di he klam sai pi. Kedap dei klam ni, no. Klam yu ki mo de. At least mo ba slem ni. Pi le yang he pi. Sang thok bai, sang thok bai. Pi mo pi dam ko he ar phar na bai le, no. To du khut pi ha ka activation du khut pai ba, no. Ong ki man le pel sñiaw. Man kam tur kam tal man kam ni, no, tæ mo pi, no, tæ man bit, surprise man bit. Nga sa thok phi. Nga sa thok phi volunteer. Phi volunteer, phi le man volunteer phi mo i da phi khnang u mi dam mi ka awri awra. Mo i le man pynawri shnong bru hanu. Phim tu wan phi shnong i pynawri Assam tæ. I lo wan pynawri shnong phim Assam tæ. Dei le ar ka aim to. Tæ mo kap le jing jai se. Dei, dei, dei. Nga kar pare phi urok shnong ba ham awri. Ham awri. Tæ ba ham awri. Katæ to man. Tur bi tæ da awri. Ki pa chi ai. I to. I urok na pdiang ga. Ani ku ma shnong i urok na pdiang ga. Ki la lam ni se. Aha. Bai lam, bai lam. Ar ngut. Ar ngut. Ini. Kat ni saya bon ar ngut, ya Allah. Ini. Umi nongklam, umi spot. Bai lam kerja, ma. Ni police am bai. I police, bang. Saya waktu tak berpikir. Jadi, yo klam sa, bang. I police, bang. Bai i police mana am ki, ki dang bai sa. Ini tu mana awri. Mana awri ke kem, bang. Kem ngak keluar sa kem. Keluar sa kem, kedong. Sen apa tu? Nah, iya. Ngak awri tu. Ini tahu untuk bai. Ka hearing ym khut ko yoh awri. Ka hearing ym khut ko yoh awri, ka hearing khut ko yoh pynsñiaw. Ki problem ong phi, ki problem ong phi, ki pyrsa. Am ter ko phi. You are welcome, two person. Kamwa, kamwa. Wi nongklam, wi nongbud i phi. Ja, i bun ngut ni ta. I kat ajin yoh bor ni ta to am ter mo. Le du ar ngut ni em pynman ka office le. Pynman ka office. Yang da ter mo. Yo ma pa ni. Uma, ini sang tu bai. Man ar ngut man kam nu la ar ngut man sang tu bi man hearing ta nong, tu beli hearing. Ka hok yang upai ba tæ, upai bi tæ pynawri pynawra da tur sa. Ngada pdiang, ada le ym pdiang. Ym pdiang ya kata orang.